Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray dewe ɗen kadi ko non woni. En torike Alla yo Alla o faamin en dewe ɗen, faamu hara ko selluɗo ken, o arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana en kadi ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Lande no woodi kaala. Ko Aarabu kaa ko honɗun? Ɓen landal no ɗoo ko gorko woo sonnaajo makko on sowi, tawi o heɓi wano lebbi 4 ni. Ɓe nantay mo heɓude muuseendi e muuɗun, tampere. Ɓe yahi ka labutaane, ɓe waɗi échographie. Ko écho on holli, woni ka reedu kon, wonaa ko moƴƴata ɓiɗɗo. Wonaa ɓiɗɗo, yani, gasataa wonde ɓiɗɗo, aw e maanaa, wonaa formu neɗɗo tigi tigi. Jooni non, ɓe wi'i, haray ko ɓuri moƴƴande debbo on haa nde tampere nden ɓurata non, ko yaltingol ɗun ɗon. Soit ko opération yaltiniraama ka, ɓe gerdii o, ɓe yalta, ɓe itta ɗun ɗon, sabu no ɗun ɗon gasataa wonoyde ɓiɗɗo mo ɓe faalaa on. Ɗo haray ko kon, tawa Lislaam no newnana gorko on moodi makko yo newnu, yo ɓe ittu ɗun ɗon. E haray imo haani yahude e docteurɓe woɓɓe goo kadi jogiiɓe échographie woɓɓe goo, ɓen ɗon kadi ndaara, ɓe waɗa échographie, ɓe ndaara. Ɓay wonde machine on no ronka yi'ude, maa machine on yi'a, jom machine on ronka yi'ude ko machine on yi'i kon, ronka janngude ko machine on yi'i kon tigi tigi. Hoolortaake tun konngol dokteerjo gooto maa machine gooto, telen ɗun fii ittugol reedu. Ɓe ko fanɗi woo heɓoo doktoorɓe ɗiɗo, masinji ɗiɗi, ɗin ɗon, ɗi ɗon ɗi fotti wonde, aa, ko woni gaa kon gasataa wonde neɗɗo. On aray no sariya on no newni yo itte. Kono wonde masinji ɗin no trompo, maa kamɓe jannguɓe masinji ɓen hiɓe trompo. Mi addana on misal. Amerik, rowani ndeya, goɗɗo ɓeyngu no ƴetti reedu, ɓe inni ko woni ton kon, so o jibinoyi ɗun, fayda wonataa neɗɗo, imma hoore nden janɗay haa ma ɗun ɗoo, ɓe inni to tigi tigi on waawataa wuurude, waawataa wonande neɗɗo. Donc, no waawi o jibinde ko wuuri, forme neɗɗo kono haray no ɗaati ma no ɗumanni won. En tout cas, wonataa neɗɗo ɗaɓɓaaɗo on. Ko wonata ko yani, ko donngal, ko kon waawi tun, ko neɗɗo ko mboddi. No waali tun, waawataa immaade, waawataa wowlude, waawataa waɗde ɗun ɗoo, waawataa waɗde ɗun ɗoo. Bon, ɓe noddii mi ɗoo e telefon, ɓe inni, wo jooni si tawii ɓe bonnay. Ɓe no, ɓe accu ɗon, Alla waɗoya ko faalaa kon. Mi sikka, ɓe sikka won, ɗun warataa debbo, o nawnintaama. Ɓe inni, hii, ko woni tun ko, so o jibinoyii ɗun ɗon, ɓe tanƴinaaki, kamɓe ko ɓe yi'i kon haray ɗun ɗon wonataa ɓiɗɗo nafoowo. Ɓe ni madama na dangereux e cellal debbo on e ngurndan makko, ɗon yo ɓe terto ɗon. Terti o jibinoy boobo gorko, hay huunde tawi alaa ko manque ma. Hay huunde. Ko docteurɓe ton nokkeeli buy, ɓe noddondirno, ɓe ndaari boobo on, ɓe tawi tigi ko Alla wi'i kon, "Wa ma utitum min al ilmi illa qalilan", ɗun ko goonga non. Tan si tawi wayi non haray ɓe waawi ittoyde si tawi docteurɓe goo, e ko goɗɗo goo holloyi wonde yii ko oto winoo kon ko ɗun woni goonga, nan. Andi o inni jooni o ka defte fiqhu fahin landa yowondirgal e hamlul fasid, ɗo reedu bondu ɗo. Si tawi woni debbo reedujo no dago ka o seere, si tawi o seeraama, himo wondi e ndun reedu bondu ɗon, o jibinoyi ndun reedu ɗon, yalli haray kontete edda on timmi, kaa kontetaake haray edda on timmi? Si tawii ko o jibini ɗon kon hari wonii formu neɗɗo, woni yi'aama tere, hari tere fuɗɗike yaltude ko on e noppoy e koyɗe e ɗuma, naam haray kontaama, ɗun ɗon ko jibingol. Haray ƴiiƴan yaltojan e makko ɗan ɗon ko ƴiiƴan, ko damun nifaas. Ko damun nifaas, haray ɗon kadi o ƴawii e edda ka o jibini ɗon. Ammaa si tawii ko heɓɓere tun o jibinoyi, maa ko huyre tun, hucun tun yani. Huunde ko tawata formu neɗɗo, suura neɗɗo on alaa e muɗum, ɗun ɗon ƴawnataa mo edda. Ɗan ƴiiƴan non kadi kontataake ko ƴiiƴan jibingol, ɗan haɗataa mo juulugol, haɗataa mo hoorugol, o kontaa ko laaɓuɗo. Ko woni tun fewndo nde o juulata, o yahay o laɓɓintinno, o waɗa koton e makko, o salligoo, o juula. O fii jonde fowtagol nde wi'etee jalsatul istiraaha. Jonde jooɗeteende nden, si on tino immanaade darnde ɗimmere, e si mo immanaade darnde nayaɓere. Tabitii e hadis mo Malik ibn Huwairis o filli, wonɗo ka Sahih Muslim, hadis selluɗo, wonde o yi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si mo immanaade non darnde ɗimmere, maa darnde nayaɓere, o immataako taw haa o jooɗoo fes. Non so fokkita immagol. Malik ibn Huwairis, ko ari Madina, ko ka duuɓi 9 fergol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O iwi ɗon woni seeɗa tun Nelaaɗo faati, sallallahu alayhi wa sallam, kanko e bappiraawo makko. Ɓe arno janngugol. Ɓe janngi, awa, e juuɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam diina, dumunne, o juutaali foti, ɓe wi'i Nelaaɗo, ɓe men acci ɓaawo amen, ɓen anndaa hay huunde e diina. Jooni haray, accu men yiltoo, men janngina ɓe ɓen ko men janngi ɗoo ko. Nelaaɗo maaki, yiltee. Si ka laawol mooɗon, si waktu hewtii, noddinon. Aray ɓurɗo on janngude wo almo on. O wasiyii ɓe ɗon no ɓe noddita yimɓe maɓɓe ɓen. Ko oo ɗoo Malik bun Huwayris, ko oo ɗoo filli jalsatul Isra. Ay, maa himo jeyaa e filliiɓe jalsatul Isra, e riwaya ɓurɗo sellude, wonno ka Sahih Muslim on. E on non, karamokooɓe fiqhu ɗaɓɓi coke coke no to ɓe ɗaɓɓita ellaaji. Ɓee ɗoo wi'i, karamokooɓe buy wi'i, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko waɗirnoo ɗum ɗoo, ko tawde hari o nawyii, o ronkitii. Duuɓi ɗin toowii, ɓanndu ndun teddii. Tawi jooni o immagol tun, o hawtoo, o daroo, tawi no mettani hum jew, bee o yiltoo, o jooɗoo, o ƴetta position, so o immoo. Ɓe inni kam, wano Maalikiyankooɓe kamɓe, ɓe añi nden jonnde ɗon. Caafahiyankooɓe ɓe inni, si tawi on tigi haa ton jini e nden footere sabu nawnaare, maa sabu nayewu, maa sabu ɗuuɗugol ɓanndu, on tigi no waawi waɗde, kono si naa ɗum, wonaa nde sunna. Imam Ahmad o wi'i nden ɗon ko nde sunna. Tabitii Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waɗi, en alaa e tefude ko waɗirnoo ko fii ari o ronkitii maa ko ɗum ɓay o wowlaali. O inaali ko mi waɗi ɗum ɗoo ko ɓay mi ronkitii. Luttuɓe ɓe inni, filliiɓe sifa julde Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam attinoo ɓen fof, gooto fillaaki ɗum nder ton. Ɓe fillike ko ɓuri ɗum fanɗude. Kono ɓe fillaaki ɗum nder ton. Kono Sheikhul Albani no sembini e jooɗannde nden moƴƴi, himo wi'i Abdullah ibn Umar, si wonaa mi faayu, himo wi'i wo Abdullah ibn Umar, o wi'i o Nelaaɗo jooɗii ko ɗum nden jonnde, wonaa fii naye, wonaa fii nawnaare. Si woni ɗum tabitii, hara nden jonnde ɗon ko haanaande jooɗeede. Ko jonnde sunna tawata ko ɲentingol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mo jooɗaaki non, ma bonna e julde makko nden. On non, si tawi tabitii wonde on sallallahu alayhi wa sallam o jooɗii, no tawi anndaama naa ella sabu nayewu. O jooɗonnoo ko istinaanan, ko waɗugol sunna, ko e hay'at, hay'a min hay'ati salaa, hara jooɗagol ngol ko huunde ɗaɓɓaande. En ɓeyda ɗaɓɓutugol karamokooɓe ɓen ko honɗun woni ko ɓe maaki e muuɗum. Woɓɓe lanndii woo ko honɗun woni ɓe ɲaawore ɓe yimɓe sakkitotooɓe arde ka juulirde, ɓe ara ɓe yawta yimɓe ɓen, ɓe feera yimɓe ɓen haa ɓe ara yeeso, ɓe pottindira yimɓe ɓen, ɓe ɗaɓɓa place ka ɓe jooɗoo. Ɓee ɗoo ko ɓe yiɗi ko moƴƴi. Artii ɓen, yo ɓe yaw, ar yeeso. Ko haani kon, si a artike arde, anndu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, Alla e malaa'ikaaɓe ɓen no juula e saffuuji arani ɗin, saffuuji yeesooji ɗin. An kadi jeyeeɓe Alla e Nelaaɗo, Alla e malaykaaɓe woni e juulude e mum ɓen. Fii yo non artuɗaa arde jooɗoɗaa ɓaawo ton, accaa jolɗe yeeso gaa. Sabu si tawi on tun reeni yolde yeeso, yo feƴƴu o ara, tawa lorru yimɓe ɓen tun, yo inu accan lan hakke pottite seeɗa. Feƴƴa, o yahana yolnde nden. Kono ko haani kon attiiɓe arde ɓen yo ɓe hebbin yeeso on tew, ɗum haray sakkitiri o alaa ka wona si wonaa ɓaawo. Wota si wonti taw o arii non o tawi saffuuji ɗin hiɓɓii, wota o haɓɓito kadi bee o feera yimɓe ɓen bee o hewtoya yeeso tun kanko. Mo faalaa wonde yeeso, o aray law. Ko ɗum woni ko haani kon. Hikma on, yo neɗɗo yo rerɗu e heɓugol moƴƴereeji ɗin, kono yo rento e lorrugol yimɓe ɓen. Yo rerɗu e heɓugol moƴƴereeji ɗin. Rerɗugol heɓugol moƴƴereeji ɗin, si a attike arii ka julirde law, feƴƴuki tan ka saffu arano jooɗoɗaa ton. Wota nangu jooɗugol e yimɓe ɗo e yewtugol to ɓaaro piliyeeje, wona e yewtugol to wowla ton, haa yimɓe ara, sakkitin ma arde, ɓe ara ɓe wona ka saffu on yeeso on, ɓe heɓa baraaji ɓurma. A attinoke ɓe arde, ya jooɗo, ya jokkiti haalaaji aduna, ene martunoɗaa, ene ɗum ɗaa yeenuɗaa, ko honno ɓe ɗaa fewndori, ko honno ɓe ɗaa wii. Rerɗo e ko moƴƴi kon. Ɓay jooni si innanoma wonɗo juulɗo ka sappol arnol ɗoo woo, si Alla jaɓi 200 dollars futtay ka jiife makko no salminira. Pellet on tiyata no jooɗo ɓaawo piliyeewal ɓaawo to, o acca woɓɓe goo sakkitiiɓe arde, wona ka sappol yeeso woo. Hein? Donc, haray yon tigi rerɗu e argol yeeso. Kono sa ari kadi a tawi yimɓe goo yeeso, sa haɓɓito bee feera yimɓe ɓen cippa e balaaje maɓɓe ɗon, haa feƴƴa an kadi yeeso, an ko bee yeeso tun, ko bee yeeso tun, e wona a sakkitike. Maana wota on tigi lorru yimɓe ɓen fii heɓugol ɓural ngal. Kono wota on tigi acci ɓural ngal fuutoo mo, so ari fewndo ka ɓural ngal heɓotoo ɗum. Naam. O neɗɗo, so tawii juulii e ɓaawo neɗɗo mo hoolaaki e finnde mun nden, o juulii ɓaawo makko, so tawii o fillitoto, si wonkii makko kin ŋiɲii mo, yo o fillito. Si wonkii makko kin ŋiɲaali mo, no sella juulugol ɓaawo mo anndaa alhaali mun. A tawii tun goɗɗo no juula, a anndaa alhaali o few, ko rewa feƴƴaajo, maa an ko on ɗo rewde feƴƴa. A anndaa o ko mo honto nii, ko mo hombo nii. No gasa ko julde wonaa nde suuɗeede, a anndaa ko on no woni e janngirde, no sella ka juulaa ɓaawo makko feƴƴaa. Ɗum ɗon karamokooɓe ɓen no fottani e ɓaawo ɗum. Ne as-salaatu khalfal majhuuli. Si tawii noon hiɗa anndi alhaali makko on, a anndi mo jogii jikkuuji yettetooɓe goo tigi tigi on, aray ko ɓuri moƴƴude, sa ɓernde maa nden liɲɲitii, fillita julde nden. Haray ko juulɗaa e makko kon, inchallah, imma wona farilla, ɗum ɗa wona naafilo, maa ɗum ɗa wona farilla, ɗum ɗa wona naafilo, haray ko khayran ala khayri. Oo ɗoo goɗɗo wii wo o hunjike Alqur'aana on, o gayni, jooni non mo faalaa heɓude ganndal buy, ko defte honɗe o hikkata ɗon? Fannuuji ɗin no ɗuuɗi. Hadiis yo fuɗɗorta o, hadiisi on no ɗon e ulum muuɗum, yani mustalah al hadiis. No ton, e on no wiyetee fiqhu e usulu muɗum. No ton lugal arabiya, qawaidu lugal arabiya, nahwu on, sarfu on, balaaga on, ko aala fii faamugol nassuuji arɗi ɗin, ɓay ɗi fow majji ko ɗi ari ko e haala arabu. Sa faama haala arabu kon, a faamataa ko nassuuji ɗin woni e wowlude kon. Tafsiru on no ton e usuluuji muuɗum. Ka bee, yo ƴettu ka bee deftere. Yo ƴettu deftere hadiis on, defte tosooke ɗen. O ƴetta ka fiqhu defte tosooke ɗen. O yaara non, no toowirta non, o ƴettoya kadi defte usulul fiqhi tosooke ɗen, o ƴettoya kadi e ka defte lugal arabiya on, nahwu e sarfu ka bee seeɗa tosooke ɗen, o yaara non seeɗa seeɗa. Mo waawi ƴettude fannuuji tati ka bee deftere hawrunde, o fiino nde ɗoo hannde, nde ɗaa janngo, nde ɗaa faɗɗi janngo. O ƴawda e muuɗum, o ƴawra seeɗa seeɗa. Naam. Goɗɗo lanndii o, si tawii neɗɗo no faalaa lootaade lonngal, kono o heɓaali jimmbal maa mbukulaydi ka o fufa juuɗe makko ɗen, maanaa mun jooni hara, o yahii kabine njano on, hurgo njano ngon, ɗallare ko ɗum o faandii. Sinaa ɗum ka lasli lootagol lonngal tun, tawa on tigi o yahaali hurgo njano, hatonjinaa e fofugol juuɗe muuɗum e mbukulaydi maa fofugol juuɗe muuɗum e jimmbal. Ko wi'aa ko on tigi lootu ka soɓe on yaltirta ɗon haa o gayna. O salligo no julde salligorantee, o ƴetta ndiyan ɗon hibba ka hoore makko, o yigga, o hibba e ɓanndu makko ndun fow, haray o laaɓi. Kono jooni, si tawii on tigi no yahi hurgo njano, si tawii saabunde no woodi, yo soodo saabunde, ɗun no lontoo hannde fofugol juuɗe ɗen e mbukulaydi maa e jimmbal maa e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Maa kala e sawaa'iluuji ɗin, likkiidiiji waɗaaɗi fii ko laɓɓinortee, shampoo maa ko wayi ka wano non, mo waawi lootude ɗun juuɗe makko ɗen. Ɗun no fof heɓaaki, yo lootu juuɗe makko ɗen, o fofa juuɗe makko ɗen, o fofindira ɗe haa o annda tigi tigi on jaati soɓe on iwi. Si jaati soɓe on iwi, lutti beru ko uurita kon seeɗa, ko luuɓita kon seeɗa, ɗun on hatta o lootoo lonngal makko ngal, hara hino selli. Fattaqullaha mastata'tum. Ko honɗun woni bid'a? O wi'i ɓay fewndo ɗoo, piiji buy no woni, mo woodi wonaaɗi e gollitireeɓe ɗi alaa no fewndo Nelaaɗo, wano otooje en, wano motooji en, wano ɗi kameraaji ɗoo en, ɗi telefonji ɗoo en. Alli ɗun hara gollitirgol ɗun kadi ko bid'a. Ko wi'etee bid'a kon, ko huunde bakaande e diina, rewiraa Alla. Woni Imaamu Shaatibi o waɗi taarif bid'a non. Ko huunde fiɓaande wonde ɗun ɗoo ko e diina jeyaa, ɓattoraa Alla. On tigi rewiri ɗun ɗon fii ɓattorgol ɗun Alla, fii heɓirgol baraaji e daɗirgol lette. Tawa non Nelaaɗo, imma Nelaaɗo waɗan ɗun ɗon aslan few, ɗon haray woni bid'a sirfa, bid'a few. Maa ɗun lasli on Nelaaɗo waɗiino, kono woodi e noone no kanko o sansiri no Nelaaɗo waɗirnoo non. Imma o ɓeydu ka adadu, maa o ɓeydu, o wattu sifaaji goɗɗi goo ton, maa o hertinan ɗun zaman, maa o hertinan ɗun nokkuure, maa o hertinan ɗun mbaadi. Ɗun woni bid'a idaafiya. E piiji aduna ɗin, ko wona e moƴƴineede fii ko huutoree ka aduna tawa yowondiraa e